The Garo Hills NGOs completed the third day of picketing. On the third day, the NGO leaders decided to continue with their protest only now that they have added one more target on the list, the village council. If the government brings the panchayat under the control of the district, the powers of the A·chik Nokmas will soon be usurped, said ADE President Dalseng Bira Ch. Momin. After the picketing hour was over, members of the NGOs left the premises of the office with a vote of thanks and prayers. Niam risire gimagnok kepeng. An·chingni ia nokmani bilrang, nokmani systemna gimagen, nosto ong·gnok. Jatni dakbewal gimagen bon·gnok. A·ani bilrangko an·chingni jil kito mana dake man·jawa. Ua central governmentba, bintang ke India rang dakalpa. An·chi systemko ra·bae jakkalatode, dunia ma jako jana paton so waine. Unaba da·o jaku de·gen an·chingde. Na·a saksan chikon mat kela, na·a saksan ia chanche chak. Prak pai kongpa, na·simang an·tangni be·en gisik, ka·tong gimikon jokona an·ching, amai gani koba. Uni menukung sila an·ching baksa donga, an·ching dakchakna pangnan demikian. Baksa saksan jikon tela. Uni kan tahu ka·sae sen mi an·chingna, sila sini ibak perang, an·ching pakbo. Yes, alko duni chichi angai song.